Aquela istòria se passèt bèl temps. L'emperaire Carlesmagne regnava sus un grand país. Aquò lo fasiá traire mal que d'enemics de tot latz ensajavan de l'atacar. Justament aquí qu'arriba lo messatgièr a caval. Sénher, sénher, diguèt sens aver repres alen, los sarrasins son dintrats dins la vòstra vila del sud, dins la vòstra tèrra del sud, an pres la vila e castèl. Qué? Cridèt Carlesmagne fòrt emmaliciat. Aquò se passarà pas aital. Que l'armada s'aprèsta, deman partirem cap a las tèrras del sud. E l'endeman, la granda armada de l'emperaire s'encaminava. En fach, es un libre que se sona Dama Carcàs. El que l'a escrit se sona Jean-Claude Pertuzé, e es una edicion Loubatières. E en fach, es l'istòria que es Carlesmagne lo rei de tot un país. E en un moment, i a son messatgièr a caval que arriba e que li ditz que i a los sarrasins que son arribats sus sas tèrras. E aprèp, decidi d'atacar, enfin, d'anar reprene son castèl. E aprèp, i a, e quand arriba al castèl, li ditz, vei que los sarrasins son de guerrièrs rudes e que pòden pas atacar e prene la vila. Alòrs fan una causa que se sona lo sètge, que cal far lo torn, coma aquò podèm pas s'avitalhar. E aprèp, i a Dama Carcàs ditz que anam téner e tot. E en un moment, n'i a ple que morís de fam. E en un moment, Dama Carcàs ditz que cal menar tot çò que nos demòra. E li ditz, i a un tesson magre, un sac de blat. E Dama Carcàs ditz que cal donar lo blat al tesson. E quand aviá balhat lo blat, Dama Carcàs decidís de getar lo pòrc per dessús la muralha. Coma aquò, Carlesmagne crese que i a encòr fòrça mangiscla. E alòrs abandona. E en un moment, quand es partits, fan la fèsta. E en un moment, cridan: Dama Carcàs sona, Dama Carcàs sona. E es per de qué, es per aquò que sonam la vila Carcassona. Que es una legenda que es pla, es istorica e tot. Ben, es pla per de que i a un pauc de rivalitat aquí. E es una legenda que per de que se sona Carcassona la vila e que existís aquí.